Ekko gore bhat hale ekko gore dei no pare, onekta se hodagan noney siyan. Bhante oye, lega sikke, degree bola oye, lega sigene sikke ha somajot jar sibe. Je Changma somajot noney. O, sibe je Changma noney thebode. Te ikkunu hobar pora mileune Bangal lodonnoi, Tibire lodonnoi, umille digilunge China jadon. Eh? Eh, China jadon ek dagiye, ek dagiye hide Bangal loide jadon. Te jinissan ai. Te ikkunu accha bhante o bej gom oye na, hi hoide se Bangalle bej gom oye de. Accha ede habor helenei mok lolode ai. Te tar hi mada berechere, tar do hera huji ona dorkar. Ikko po judi te judi hi hoide lega pora pari ne pari. Sagori bagori pene pe. Sagori judi pai de oi, te judi dole guri judi hei pare de oi. Ta ha ikko Changma bipodot pocche. Ikko Changma, ta ha ikko Changma obosse batte par. Ta hi sogire sete paribo? O, sogire sete no paribo do. Ekko mane somajot ekkan ole hamot ejer do. Ta se jinissan hone mane no sumilo. Manuchchune hene mane babi no pallak se hodan haje Bonobhante todot jaro manuj. Te diyen bhabana gurinei guri te hi hoide mane ta se diyen te gojje de ai. Ami do hono guri no pari do bekkune. Jara jara, specially tumi ai dayokkune. Bekkune do hono oi no paror do. Te bekkunore ekko soge seba sen hene obo. Burma dokke jagat, Sri Lanka dokke jagat tumi hi ho? Mui tomare ekka hoda hong de. Umille Bangladeshot ekkan posta tangey donne hon jagat hijeni. Ejo bhante egottor sei an ole siyong nei. Mane puro puri bono bhikkhu tutte rak. Mane bhante uno ugure hosto gottonde. Tara mane egota onagan no sande tar mane. Bujo jatte tara bhantegune egottor guri thadok ei jinissan tara no sadon. Te hintu jinissan tara ekkan buji no patton olode. Ikko bor bhante, Mohasthabir oyegi, sibe hotte, se bhantebo hotte, jat no theleyo dhormo thai. Siyot lekkone mane ek dagi hodonne, judi jat judi tigi no thele dhormo hene tigi thebo hoyon do. Te uttor de te jat tigi no theleyo dhormo tigi thai. Sakko bongso onnedi Buddho dhormo lupto noi. Te mane upoma dette. Mane one manuj ekkena hi hoide siyong guro oi bilene edok siyong guro mon oide. Jat no thele dhormo no thai otto hi de. Changma jattuno sidu dhormo gai Buddho dhormo no thebo de. Changma jatto sidu Buddho dhormo no thebo de. Hodagan ai. O, jemen ei je Mizoramot Tibiregun jigun agon. Mizoramot Tibireguno sidu hitti iyegan tara Hindu dhormogan jeyegoi do. Haron tara jabode goda bekkun ro puja, to puja, o puja, mo puja, go puja oyon. O, te se jagat ikkunu senotte bekkun Hiristan ikkunu. Mizoramot Tibiregun iye nei, Hindu dhormo nei, bekkun Hiristan. Te dhormogan aji jena no jai tahole? Tara jattottun ai. O, te oniso se ijo jinis no obo te emba Mohasthabir no oi. Oni se hoda no bujette. Mane ekkan hodatte hoda je bhantegune dikke sikke dibe. Jigune tomare sigebak, igun judi pagole male, te tumi hi sigiba tahole? Bappo judi durniti gore, mabo judi durniti judi gore, po sabagun sittun mei de honne, honna no suno ekke na hole. Guro thagure bile thei thei mudile male, sicche hone bile bere bere mudon de. Honno ekkan hoda de. Tai guro thagurun judi tara judi mane goba gobi judi golle, sigun bile je sigun je sil no pala na, sigun ora no pale yo pap obo de. He, ta igun yo hobak do. Haron je kono ekkan hoyer reaction age do, age do. Ta tara yo hobak. Ta tara judi holo, tara yo hobak, tara yo hobak, tara yo hobak, tara yo hobak. He, Mahatma Gandhi hoda ekkan idu dudi. Mahatma Gandhi ekkan hoda hoide, te hoide mo sokko loye muiyo tattun ekko sok lom. Accha, sanjire te ekko loye, te ekko loye, te ekko loye. Bek sokko loli gele do songsar bekkan ondokar obo. Hodabo ai, tui mottun ekko sok loye, muiyo tattun lom do. O, te tui aro no lobe. Te sanjire do bekkun do hana obong do. Sanye ole male. Ta haje senotte hodokkani agede olode mane dogon ole ada podot thek habe ni habi. At least amar nijor jat sip purile, mane nijor dhormo judi sip purile, nijore nije dharmik judi mone hole, mane sedokke dhoronor bappo thana dorkar nei do. O, mane ikko nije jat onei oi, arekko nijor jatore ingse gorana mane hi jinis sen ekka. Ui honne bo ekko gore bhat ha debile ekko gore sei no pare. Mui hoyekkani jaga tulung tomare ekka hong de. Gada bolo yar bole hugucche ekdine mane tara dijono moddhe competition solilo de. Dumuri dumuri guribak je first lumegoi sibe olode raja odibo. Hugucche huji oye haron hugure bare dumuri paron, gadattun bej dumuri paron. De, hugurbo huji oye obo ayot. One, two, three guri don dumur. Dumutte dumutte jokkon dumur macchon gadabo hone ecche bada bibotte ne bada uru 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 guri jeye goi de, ta dogode. Hugucche iyot gele gubbugo hai, iyot gele bugo hai, huguruni bugon nidi. Tumi ekka seyo na, ek adamo hugur, toma adamo hugurun ohuledi parole goi, ehora bugo hoi baksi. Aro siyot jodi siluro jodi jande oi, aro siyot gire hebakkoi. E hugucche yo olode, e adamot gire hade hade, o adamot gire hade hade sanjiri. Hocche baje baje jade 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 diri oye. Te jokkon lumi goi hocche baje baje jade je jai ai. Lumi lumi saide, uo, gadabo singhasonot udi age. E hote ama huguror bongsogun jodi gom odak. Eh, mui jodi raja jodi udi pattung, hoto mane ama hugurunotte hamorot guri pallungun hotte. Odhikar magi pallungun. Mane ekkan jensen ekkan dol ham guri pala gelun do. Odhikaran jodi thele male bekkani guri pale de noni. O, se odhikaran hode mui ama hugurunotte jodi pedung, ai dokkan ami bekkun mane sela o pailong odi. Ebarot hode thagona. Nei ole nei, no jinibong ole no jinibong, gadaguno toleyo tha puribo ebarot. Te gadabo raja hotte henela senotte griho palito posugunor ole brain hombe. Buccho ni hodagan? Griho palito posur senotte gyanan hombe. Hitte ole gadabo raja de, griho palito posuttun. Te jaro posuttun singhobo hitte raja, singhobor hi bol agede? Bol nei. Tattun hi mane iye agede, iye dumuri parede? Sindiyo nei. To te hitte raja? Haron tar ole buddiyan dangor te de. Tumi je no suno ne? Ikko gada, iye, hi hoide, gadabo loi ar bakkoi torka torki gocchonne. Gadaboi hotte gachchani ranga, bakkoi hoide gachchani hoide el. Ne? Ajajjo hoda aro hocche de. Gachchan hoide ranga de, ar te soge ranga dege de. Bakke soge do el dege, hoide gachchani el de hor. E ta raja sidu siyonne, raja sidu jene je. Hoide, "Maharaj, te ekka ho, gachchani ajole ranga nahi el?" He. Bakke hoide, "El, mui honge ranga." Tui hodi ho, "Maharaj, iben bile gachchani el nahi ranga ajole?" O. Hoide, "Thik age, hoito hodagan." Gadabore hotte singhabo. He. Seno hoye bele ekkana se gadabo, "Ya hu hu hu," guri palle utte de. Huji hoye goda je je ole, "Iye so, so. Gachchani ranga, gachchani ranga, gachchani ranga," hoi hoi gelo hoide. Bera loi goda, prochar guri guri bera loi. Te jana poredi bakke bile bijor de, "Maharaj, hi gachchani hi gecche ranga de nahi?" Hoide, "Bisoyan gachchani ranga el noi. Bisoyan olode tui ikko bak. Tui ikko gada loi tui hene torka torki guribi. Tor hene sen mane di iye hadillo tor hene. Sibe ikko gada nonei. Tui se gada bolo tui hene aro torka torki goror. Tui hene mane se tor ole goi." Ta mane tui gada loi torka torki gor, mane tui gada no ole na. E satte sore be 3 din jong hono jone tara no madana, hoda bej hocche tui, hoda no de. Mane torka torki guribar no parole no par, gada bolo hocche na gore te torka torki. Hoda bo ai de. Te raja de hitte, tattun brain no age henele raja. Jemen iye so, iye de hinange mochchune hara hara hitte no morot. O, mochchunot ek hoda jinissan age do. Onnanno pranigune tara tara baja baji goron, bujjo? Griho palito pojune ikkore jodi matte dele, ikko jonomot no bajai. Ikko huro iye hadon, huro ne adar hadon, ikko huro bagot guri duro duro habi obo heleyo, se hurobo saichani jodi pele gele, se hurobo ta huro eragan te hebogoi. De? Bujjo ni hodagan hitte? Gadabo raja de. Doye meye jinis hoite totally nei di ajole. Ama Changma jattor olode onekta sanye dhoronor. Bujjo hodagan? Ami senotte iye amare do nale amare ami hai hi guri di? Amare amiyo hai hi guri di? He, hitte hole ami ekjonore ekjone dei no pari di. Ekjonor unnotigan ami ekjone dei no pari de, ekko guri bata de, ekko guri dei no pare honde bo Changma une. Ei se jinissan, haje sini jabotiyo goda bekkani olode pele dinei di. He, bekkani pele dinei di, hodo somoy do nole, he, thik age, manuj jodi ole bhul obo do. Se bhuloni map jona gora uri guri uri puri pele bhul oi, ekota boddo uri tale mane hi oi di bile se. O, je goranot nekko aro mokko moddhe hena heni thebo, se giritti tigi thebo na? Eh? Te jador moddheyo jodi amar amar moddhe jodi hena heni jodi thele malen, amar amar moddhe jodi gom pabi no thele, hoj pabi jodi no thele, se jat tigi thebo na tahole? O, gor giritti nosto ode hingiri nei, mokkoyo jodi tole no pore, nekko jodi tole no pore, sokke do gor giritti bhangi jai udi. O? Gor giritti majara no thai do. Te sen do haje mane dijonne manuj ole je, indi ole jabo, undi ole jabo. Ede arekko muk lobogoi, ede arekko nek lobogoi. Hintu jidu jedo sat, jare lodo sat, tattun adjust jodi no gore de oi, te jodi no homai de oi, te honodin giritti uri patta hoi noi. Jidu jedo sat. Polim mokkottun hi hoide, polim mokko loi nilo sot adjust no gurinei harap obo. Second mokko judi no nilo, sot judi adjust judi no gore di oi, hono di girti do hatta no jai. Ha? Ei senotte ei dhoronor, senotte olode map jona gora ari gora pore. Sini bekkani puribele nei. Ekkana hi hoide, pojpa pi guri meye do ye guri tha pore. Hodokkani bisoy age age. Te senukko guri judi thele mane olode je hono hamorot gotte gom oi. Je hono hamorot gotte jadi guri guri pare. Jemon ecche ekkan hodatte hoda toma adamanot. Toma adamanot hi hoide manuj doi hono balukkun oyogi. Ha? Manuj balukkun agode noni? Balukkun agon. Te toma adamar moddhe judi ekko judi iye thele malen tomar hamorot gotte yo jut obo. Ecche Bhogoban no dok, endokke judi mora mrittu judi ole hoda bo ai. Te ecche hono ekkan judi mane ecche ide jaguluk pedin hakke hi oi hono hobor pa no jai do. Te senokke dhoronor judi ghotona judi ole, sot pat guri bekkun judi pole goi malen, sokke mane sokke iye, judi sodok iye no eje do. Doran hom eje do sokkene. Bhogoban Buddho senotte hodokkani olode manucchunore sikke dikke dede somoyotte se bela sikke dikke di. Buccho ni? Senotte Bhogoban Buddho hoide, judi hono jone judi amonore judi khoti golleyo, amonore ba hono jone judi bul golleyo ai de, te se bulon bana mui ta bulon dem hitot, otoso mottun o bul age, mui ei jinissan no dim. Bhogoban Buddho se hodan hoide, senotte de manye mada ja thep thep dege, amona mada ja no dege de ye. Je manuccho nijor bulon nije dege, se manuccho nijore nije te gom podot ani pare. Je manuccho nijor bulon nije songsodon guri pare, se moha gyani. Se manuccho nijore nije papottun mukto guri rage pare. Senokke dhoronor manje ai de. Aje senotte jai hok, ecche iyode gang bar hatar ba bere bam polim elong, bodoi di adi adi elong. Aro iyode bodoi di elong. Aro adi adi elong. Aro nodi elong. Bah, iye age. Ucche ucche ecche. Ecche numado bari interesting pelong ecche je iye ama hangot ecche de ghotonagan ai de. Paniyan sigon ole iye dokke nai. Paniyan sigon ole don no lage o. Adi pare. Oi, oi, oi. Iye age. To jai hok, senotte hi hoide ecche ei je kalagoto oye gedibot udije, tumi jidukkun nahi iyot tubi pacchogi punyo dan guribette. Judi hamakkai judi tomar ontoror moddhe judi punyo judi joma judi thai de oi, tahole sei joma oye punyogani jokke nahi tumi tomar gedibot udije punyogan bilei diba, selokke tomar sei punyogan penebe te hi hoide kritatto obo, sugi obo ebong tomare ashirbad guribogoi. Bhogoban Buddho se hodagan hoide ai de. Gedi udummo udije punyo bilei dena, gedi peredor udije punyo bilei dena. Sei gedi peredor tararo mane ashirbad tak te jai hok. Je mabo, je bappo amonore sigonottun duri dangor digol guribo, sei mabo, sei bappore osomman, sei mabo, sei bappore hi hoide ela, ohela, ela pela no gurine no guri tare dolei guri jodokkon song jeda thai, sodokkon song dolei guri boron puson goranar prottekti posabot daitto ebong kortobbo age. De, jibe na, jibettun manussotto bappo no thai, manussotto dharonagan no thai. Manuj ijebe, manuj nange jibe nahi kolongkito obo. Ei senokke dhoronor manje te hi hoide bap mare, bap ma ugure at tuli paronne. Senokke dhoronor manje te bap mare hi hoide patta de bare thanne ai de. Aje senotte mabo jonmo di, bappo jonmo di, jonmo di mane ami ekko manuj oye mane olode punyo hamebar ekko sujukko ekko peye. Ei je punyo hamebar sujukko je peye, nijore nije sugot pelebar sujukko je peye, je mabo darai peye, je bappo darai peye, se mabore, se bappore, iye de, muri janar porediyo tara sombol gorana bekkuno dai daitto o jai hok. Aje senotte jai hok, ecche tumi posaba one, te, iye, tomar mabor udije, ecche iye de, mane tara punyo dan juli dibatte sor, iye, toma punyo ani pene pete jate sugi oi paregoi, jate te iye de dugot tele mane dugottun jate uddor paregoi, iyen mui mor bektigoto torobottun ebong songho torobottun mui iye de kamona guri dong. Ebong punyo dan guri dong. Te jahate dugot tele malen sugot poregoi para, suge suge jahate jinghani hadegoi para, pare para. Ebong unnoto jinghani lonei loi jahate kusolo kormo somadan gurinei ek jinghani nole ek jinghani jahate nirban sakkat guri pare, ei asha kamona guri dong. Ebong tumiyo jara jara nahi iyot tubo oyogi, tumiyo jabotiyo goda bekkune iyode sot kormo loi, sot hammoi, sot chinte dhara loi jibon japon gurinei guri kusolo kormo somadan gurinei guri jahate jinghani hadene hade ontime muri judi gele mane jahate suge, suge mongolo, suge jagat, sugo jagat jene je aro onno uttorottor punyo briddhi gurinei guri jahate iyode paro, ontime jahate nirban sakkat guri paro. Ei kamona gurinei guri mor badi hodani dujei dilo. Ami hono bhante dai, ami hono tahole ei tomar jabotiyo hoda bekkunor omotte ei ami hono sutrapad guri dibo. Tumi jara jara nahi ei guri hoicho, mane mui hoicho guri ni. Tumi sroddha bhora sutro loi, sroddha bhora moddhe loi, sutro suni tomar sutro